beautiful people. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you, my darling people. Today matter na about one video wey Izzy Ogbeide do. You understand? You know say Izzy, I dey always dey like her video, the way she dey talk. This message, she really makes sense. Mona listen, sha. Me, you know how many years I take heal from my trauma for ashawo? You don see therapy before? Have you gone through therapy? You don therapy for the ashawo wey you do? You don go? You don go see somebody for this trauma wey you go through for your life when you just follow different country? I have gone through it. I have seen therapy for it. Motivate yourself. We wey dey talk for Facebook now, we need motivation, because ima ya gbiga ikua. Ima gbiga ikua. Nọ ma se gbe ero. Ima ya gbiga ikua. Ọ sẹ, I ladian wẹ I ma sẹ wẹ. Because imẹ ọkpọnọ khian job mẹ a dee party, mẹ do a ghe uwẹ wẹ, ooh, oga, I no know wetin you go talk. I no know wetin you go do. I no know bag wey you go carry come. I no know. I no do say I better pass you because I no rich. Ima ya gbiga ikua with social media now, who never match line no dey. You are not better than anybody. Nobody's crazy for inside any of us. If we dey crazy, we no go dey fight for monetization. We no go dey build YouTube. We no go dey build Facebook. Okay? Wa ma miẹn ẹmwẹ ta wa i la wa. No dey trauma dey give people wey don go through true life trauma. Keep it to yourself. You don't want to talk, don't on live video. Very simple. Eri ẹko wẹ. Imẹ mi ni a ta ire, iwẹn ọhe ni a do yan ye otọ, I like social media. Iwẹn ni sa ye ẹko tota, I na tota ye owa because I gua wẹ emwi ọvbehe. Uhe ẹ i gua yan ye otọ. Iwinna kia ọ mu imẹ. I ma na do ta vbe Facebook ye ẹko la wa ya, wa vbe ta lẹ phone, who cares to listen, they listen. I enter us. All right? I get a care class wey dey come in 3 days. What is today? Is the first or second? On the 4th of August, I dey prepare myself for my show. Say that a care one, I want make e toy. If I go even wear cloth, I don't know. Maybe na sellotape I'll take gum my breast, put for my chest. I come sit down, no be inside Facebook sef. Na outside Facebook, na pay show. I'll talk and finish, I'll enter us. Dọmwẹ ne u fi la kọn gbe, who you dey talk to? Who una dey talk to? Lare evẹra u biẹ egbe mẹ o. Ọkpẹn ne u ke gu mwẹ gu, u sẹ emwi a, erhunmwuda sẹ erha na ẹko ẹwẹ vbe mwẹ wẹ. Uwan, they will pay with their children. I ma wo guan ọgbẹlẹ ivbi iran. Uwan, oshaka, I ma wo guan ọgbẹlẹ ivbi iran. Ẹgun mwẹ do ta ẹmwẹ ne I ghẹ ta, I gua mu unu, I gua bi unu gọ guan. They will pay. I ma gbe kọnkọn ye uwinna iran. I gbe irri ovbi ẹre. Uwan, they will. That's future. It hasn't happened yet. I ma wo guan ọgbọ wẹ ọmọ ye ọwa o. I te ne ovbi ẹre. Do gua guan uzọmọ obọ vbe ẹkun, wa ẹse mwẹ ladian. Wa gu mwẹ kori ru emwi ne ovbi ye oba ẹko alalọ ẹvbo, wa wa sẹ emwi a re. Wa rẹn wa ye obọ vbe uwẹ gualọ mwẹ. Kene ọtiọnmwẹ rhie ibiẹlẹ ka ke ya, wa sẹ emwi a re o. Wa rẹn. A vbe ladian ban na, ẹdẹ ne a vbe wẹ marriage ban, a vbe ladian, wa wẹ since you do marriage, body, you no rest again. Wa mu ẹmwẹ lele ọmwa. Since you engage, egbe ma ghi ye ọkhọ wẹ. Wa mu ẹmwẹ lele ọmwa. Wa mu ẹmwẹ. U sẹ emwi a re. I wẹ ne Sera tie ẹbọ, I gu uwẹ guan, irẹn ghe ọtuẹn ne ọ mẹ, I gu uwẹ guan. I gu uwẹ guan. Ne a tie ọbọ ọmọ, I gu uwẹ guan. Abọ uwẹ ọ yan ọmọ ne iran tie ẹbọ na. Ọ wẹ ugbọn khian gbe ovbi oghian ovbi ẹre. Ẹre wẹ ma, u wa rrie ogun. U wẹ ovbi uwẹ ọkhan, ovbi uwẹ ovbi ọkhan imẹ. Very simple. Very simple. Ghe ne ọmwa na kha na, I ma like ẹre. Cause iran wẹ sa ghi iran yan vbe egbe, a do yan gha yo, a do ta ye yan yan. I si wẹ tan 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 tan. Ọ mwẹ mwẹ ya khin, mẹ ne ọ yin uwẹ ye otọ, mẹ te wẹ egbe mwẹ, u he kẹkẹ I gua yan. I si wẹ yan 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 yan. I yan gha wẹ, I za gha wẹ. Ẹzọ ke sunu ne iran i lẹ. Iran i lẹ. Iran i lẹ. Black cat. Ọ khian black cat, e ya khian saga blast. E ya khian gbaga bash. E ya khian tukutuk. E ya khian zaga zaga. E ya wa gogo. Ọmwa ne ọ Power Saga, don't open your phone for people to call. Use your mouth to talk, make we hear word. Use your mouth to talk. Awa sanoi, anyagha, ukpọni, onisani, ọgbẹlawẹ, ya ẹzẹ piẹn wọ nisan, ya ẹzẹ piẹn, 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 onisawẹ itoba, aro eva ke ru live video ye wẹ iran lẹ la wa. Iran lẹ la wa. Don't run enter us. I get more than 100 people wey do live video for my head. Na only one wey say, "Ah, gbera gbishẹ, ah, wo wera, ebo ade." I no know what you saying. Ni wẹ ọ ye unu miẹn emwi otọ. You say ni wẹ, till today, ọ ye unu miẹn emwi otọ. Ọ khian ye unu. Also you say tota ye kina na gbo, you say, "Awano." Agbo vbe erha ma wẹ, agbo tiọn wẹ, wẹ anyanya yọ. Till today, ọ khian ye unu miẹn emwi otọ. Rhie miẹn emwi otọ, ọ wẹ irẹn diguẹ, irẹn rinmwian erha. Because erha mwẹ tie erha, erha mwẹ tie wẹ, ọ sẹ ne ọ biẹ. Ọ sẹ ne ọ biẹ. Avbe ọkpa e ladian na, that's Ivie Ẹre o, because she say she's from Usen, Usen na ye uhunmwu rre mwẹ otọ. I leave the rest people, more than 100 people, on live video for my head. I no die. I came out stronger and better. You know why? Toto and prick no get enemy. Uhe mu, uhe viọ ya tẹtẹ mu ade. I ma mu winẹ rẹre. I ma mu rre, ọkpa wẹ live video vbe e Belfast vbe na. Ọguọmwa ne irẹn gu guan ne iran ladian, I ladian Monica. I ma sẹ eke ne u ye, u ke fi ukpẹ gie mwẹ ọmọ. I ma sẹ eke ne u ye, I ma sẹ eke ne u ye, I ladian, u gu mwẹ e voucher ne u a rhie ne ọmwa. U ya dẹ voucher, S&M, 250 pounds voucher, u do ya wẹ sorry. I ma sẹ eke ne u ye, I ma sẹ ọe. U ke sẹ eke ne I ye gha re gbẹn ye live video wẹ dẹ ne agbọn ẹn ma mwẹ. Ne owa ọdọ ne iran la na ne ẹkun mwẹ, ne ẹkun mwẹ die otọ ya, ne I nẹ kia vbe agbọn mwẹ. Ighẹ video uwa i fia uwa. I ma rẹn ighẹ blogger exist. Avbe aproko ya gbẹn ne nonsense. I dey forget for my page to tell my lovers to share me. Una wan belittle. Better thing dey sell itself. Na toto I carry come, no be saga. Aproko, bicycle, nene ni wahala be like bicycle. Good thing from the beginning, I say e dey sell itself. Na toto I carry come, toto no get enemy. You hear me? Sharing, sharing, God. Don't want to go mene. Wa rhọkpa ma share ne. Wa ma share ne. Good thing I blow for TikTok. For one video, one line, 30 seconds video. 30 seconds. I never one day tell bloggers to share me. I never tell people to share my video. I dey forget. Naomi, you are my witness. Okiro kevare mo mwe ni ninu e. Na you dey call me say, "Izzy, come here, me and share with one way. Put your YouTube link. Izzy, your YouTube." Tell you say me dey follow you for YouTube. I'll say, "Ijere, we ne kia mu meme ye jere a." I never, she's my witness. She go tell you, go ask Naomi. I no know say bloggers dey exist. I no know. Ya wẹ video for ne la wa.